Luka zamnaa 8. Alwaati foo banda ga, Isa naaru ka koy koyrawey nda koyra kanbey ra ka Irkoy laamaa alhabar boryaa waazu. Taalibi 12 nda woy fooyaŋ kaŋ ra a bay ka ganjiyaŋ gaaray k'i kaa, nda affooyaŋ kaŋ cindi ka wirci k'a n'i noo baani goo a bande. Woyey man'ti kala Maryama kaŋ se i ga nee Magdala boraa, kaŋ ra ganji iyye hun, nda Tahiya, Suza kaŋ ti Herod goykaw beeri foo wandoo, nda Suzan, nda iboobo fooyaŋ kaŋ g'i alhaadimay nda ngi almanoo. Alžama beeri foo marga kaŋyaŋ hun koyrawey ra ka kaa Isa do. A šelaŋ i se nda filla yaasayantaa woo ka nee: Han foo, sayakaw foo koy nga dumiyoo say. Kaŋ a goo ma say a, dumiyoo jere foo kaŋ fondaa bande, borey n'a taama-taama, cirawey n'a gon. Jere foo kaŋ tondi doo ra, a zay, amma a kogu, zama a sii nongu ra kaŋ ga tay. Jere foo kaŋ dumari karjikoyniyaŋ gamey ra, ngi nda karjey zay cere bande, karjey n'i hew guba. Jere foo kaŋ labu henna ra, a zay, affoo kul na ize 100 hay. Fillaa woo banda ga, Isa na jinde jer ka nee: Boro kaŋ goo nda haŋa ka maa, ma haŋajer. Nga taalibey n'a hã nda filla yaasayantaa woo maanaa. A nee: War, war duu Irkoy laamaa haya tugantey fahamaa, amma borey jerey, filla yaasayanteyaŋ nda i ga šelaŋ i se. Nga ra, i ga guna, amma i si dii, i ga maa, i si faham. Filla yaasayantaa woo almaganaa ne: Dumiyoo man'ti kala Irkoy meešennoo. Wey kaŋ kaŋ fondaa bande man'ti kala borey kaŋ ga haŋajer. Amma Ibilisi kaa ka šennoo kaa biney ra, hala i masi naanay ka hallasi. Wey kaŋ kaŋ tondi dogoo boŋ man'ti kala borey kaŋ nda i maa šennoo, i g'a dii nda ɲaali, amma a mana zay biney ra ka linji tee. I si gay naanaa ra, nda alwaati šenda kaa i ga, i g'a naŋ. Dumari karjikoyney kaŋ ra dumiyoo jere foo kaŋ man'ti kala borey kaŋ maa, amma i naŋ alhuzuney nda aduɲɲa almanoo nda bine-ibaayey m'a hew guba. I si ize tee kaŋ ga nin. Labu hennaa kaŋ ra jerey sayandi man'ti kala borey kaŋ nda i maa šennoo, i g'a dii nda bine henna kaaray, i ga ize tee haya kul kaŋ ga noo. Boro kul si fitilla diinandi ka jinay gum a boŋ wala k'a daŋ daari cire. A s'a daŋ kala fitilla daŋdogoo ga, hala borey kaŋ ga huru ma dii gaayoo. Haya tugante sii no kaŋ si kaa ka fataw, haya sii no kaŋ ga tee sirri ra kaŋ si kaa ka fatawandi. Wa takaa bay kaŋ nda war ga haŋajer, zama boro kaŋ goo nda, i g'a noo koyne. Boro kaŋ sii nda, ba woo kaŋ a ga hongu nga goo nd'a ga taandi. Isa armey nda nga ɲaa kaa, amma i mana hin ka too a do alžamaa booboyanoo se. Boroyaŋ nee a se: Ni ɲaa nda ni armey goo ma kay taray, i ga baa ngi ma dii ni. Isa na borey zaabi ka nee: Ay ɲaa nda agay armey man'ti kala borey kaŋ ga haŋajer Irkoy meešennoo se, de i g'a ka goy. Han foo, Isa nda nga taalibey huru hari hii foo ra. A nee i se: Ir ma deŋ ka koy haroo boŋ faa ga. I koy. Kaŋ taalibey goo ma hun, Isa jirbi. Hew beeri foo zunbu haroo boŋ, hiyoo too nda hari hal'a mma baa ka mun. I man a k'a tunandi ka nee a se: Alfagaa, alfagaa, ir ga halaci! A tun, a zahã hewoo nda bondawey ga, i kay, de nongoo tee soy. Woo banda ga, Isa nee i se: Man war naanaa? I hunbur, boŋey haw, de i ga cere hã ka nee: May ti boraa woo kaŋ ga ba hewoo nda haroo yaamar, de i ga hayaa tee kaŋ a n'a har?